Isor ge narba doyong anya abinga nulu lagi baka, hoge mu ge gring ai lachinga nulam chanyum nyika. Tali darum akum malo Jisu Kristo ge hingter chikji diobar nge silo pa. Nguluam asak-asak nampia lo ke koi Isor gyodo, huku nampia lo diobar ge darak tugung pui nge kam aku gune pa. Diobar ge gamle agar si, Isor ge gamcharam nguluam katam do, hoge ham chingmu dube saka kum do, ham darak nangkyo upuk aku be lokichiri sanggu lo, yegung be yeksik mudo be nguluam saka kum do. Silo ge kudak gamgunge sipa. Tali nanang lege dayo sogam cho lo tugung gamle nge. Jisu me atusu ajingbu atam se gada dau aku bolek mudo, hoge huku aulo dope tula Jerusalem be angdo. Cho ge agar, Yahova ge abiham rije riper jekam atusu ge mangging lo hagap rai tari. Kasingge agar Kristo sidi goda be kanam te pane, hebe mabedi muam koi Isor au gacha pane. Darak tugung gamle agar krus dapo lo au lo map agamam Jisu gyodo, hoge darik narik bu al nyi po he mu legbe sergolo dotarine, hebe dingri do. Isaiah muam kanam nam bon ham aljak chingdum pane. Isor guluke mu pui narak pane. Hoge atusu ariu luke buluam gyosik la gyotam pane. Saching su be rila mu ge agamam bulu teram pane. Hoge koi Isor ge puiam rinang ma be rip pane. Huku kali be muam bulu rije riper pane. Hoge ongnetare mu mege pane. Muam bulu bingye bingha ne. Hoge mu ge nab muam pujing ne. Hebe kujai kam Isor ge abi Isaiah ge koi mangging nge sipa, me ge Yahova meam sakakum dobe me lege dopa. Kasing ge kujap agar so dar Paul nguluam gyotam do. Isor ge ayak apo be Jisu ripa, hebe sujai kam me atusuam Isor karing be kima ne. Hebe ma be de atusuam nyinyu ki ne. Pakbu abi aku be nya nyi ge ayakam nane, hoge atusuam anyo mene. Mege abu ge kanam ku be sibe me ripane. Huku gube meam Isor au gacha pane. Hoge aming maleng luke koi yachuk aming aku meam jip pane. Jisu ge suku aming so nyi cherkinge labang kumpe tarine. Hoge sergo lola, gangda lola, hoge sacheng ge ongrang lo kam meam kum tarine. Suku tali darum akum, Jisu ge hingter chikji diobar kam hanam si, darak hapta apo ge cho ge doni alo nge pa. Darak birosati, darak hukurbar, hoge darak hunibar lagbe, Easter diobar nge hadone. Silo ge Isor ui gunam so darak tugung gamle agar anyi gu pori do. Tali nanang lege dayo sogam cholo, choge tugung gamle ngam pori tam do. He, Jisu ge maya abu aku be Jerusalem be gelek namam gyotam do. Jisu hidlo se gada dau aulo dope tula hari ho, meam nyi tunglunge al karak pane, hoge koi Isor nyi binjuk sorik yengla, Jisu nyi koi nyika, koi nyika, hebe gyonya ne. Anyi din tugung gamle agar si, Jisu Kristo ge hingter chikji lelo, haso jak bingdi pri bingtam aku gune pa. Suku si Jisu ge semi dabam la datar denya dagam kokang da luke rirap do. Getsemani balung be Jisu angne, hoge alo hingru hingter ungne tare hoge sigamam me angrek pane. Alo hingru hingter la sigamam narek nyu dobe mege atusu abu Isor nyi me kumpane, hoge garpane. Meam Judas sarang tula arang angpane, hoge bingbek dobe Pilatus la Herod doku be meam bopane. Suku pingko so ajingbu tunglunge keyu nyikune, hoge Peter kam chingma hebe me mepane. Nyi tunglunge meam rije riper pane, hoge richu rinye pane. Riter rinya lo meam simu dube Pilatus saja jipane, hoge Kalvari nyodi putung lo krus dapo aulo Jisu nyi tingcha pakune. Sija goda be gangda ge koi hingter natuke suku sipa. Pap mabu nyi aku nyi mingpane, hebe mabedi gangda am koi sakakum riji aku be ripane. Garnam, pilo Jisua, ngam koi jak no anya abiu laila pap gube nga ge rise sise ngam noya siriang dube mangrila lorek pa. Kalvari putung aulo na ge hingru hingter hoge sigam gube nam ngo koi jak pakdo ne. Nage atusu ge ungne tare, hoge sigam, hoge nyuru rukur darabe ngam koi jak ringpi pa. Huku ham chinyum dube narakla chingmu dube ngam sakakum labeka. Amen.